Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zarma Tech TV, Alsilaam jama kulu kaŋ iri nda araŋ ga marga YouTube channel wane ga, iri go ga salama nga. Insha Allah, iri wane hunkuna video no kaŋ iri kande araŋ se kaŋ gonda mate kaŋ mahimmanci. Secret no iri kande araŋ se, iri ma cabe araŋ se araŋ wane WhatsAppo ra. Secret wane bay kulu kaŋ go ga goy da WhatsApp, bora hima ga secret wane bay. Iri ga bay kaŋ a ga hin ga te boro yaŋ ga ni bay, boro fooyaŋ mo si ni bay. To, insha Allah, iri kand'a iri ma cabe borey kaŋ si ni bay, ngey mo ma du ka ni bay. Secret fo dumi no, secret wo kaŋ i ne i ga ba i ma cabe araŋ se araŋ wane WhatsAppo ra? Alal misaali, danga ni gonda secret fo kaŋ araŋ nda boro fo go ga te WhatsAppo ra, ni ga humburu ni wane secret din, bora da ni na samba a se, nga mo ma samba boro fo se, nda yaadin ga a kar ga se. To, insha Allah, i ga cabe araŋ se araŋ WhatsAppo ra mate kaŋ cine ni ga te da ni na message samba bora se, kaŋ message ga nga boŋ tuusu, kaŋ manci nda bora baayi ra. Danga da message te bora se leero ra 24 heures, kulu message ga nga boŋ tuusu. Wala binde ni ga hin ga fay da message, a ma te jirbi 7, jirbi iyya din banda, message ga nga boŋ tuusu a do, a ga message guna a si ga di a koyne. Wala binde ni ga hin ga fay d'a a ma te handu 3 banda, message ga nga boŋ tuusu, handu 3 din za a to ga bisa, message ga nga boŋ tuusu, kaŋ ba a ba nga ma ye ga ka ga di message da a si ga di a koyne. Insha Allah, hala ba i ga furo i wane video ra mo, da ni mana naanu i se abonnement, i ga ŋwaaray araŋ ga alfarma ma naanu i se abonnement, araŋ ma video partager araŋ wane ɲa-ka-sinay se, ngey wane WhatsApp groupey ra, da ngey wane Facebookey boŋ, da Telegramey boŋ. Kaŋ manci ni kuukandi ne, sohõ i ma furo i wane video ra, ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ go ga te ka wane te araŋ wane WhatsApp ra. Ok, masha Allah, danga alal misaali, boro wane wo se ni ga ba message kulu kaŋ ni samba a se, ni ga ba message wo ma nga boŋ tuusu. Mate no ni ga te? En même temps ni ga ka bora liimo ra boŋ ya-cine, nangu kaŋ ni ga di bora profile picture, bora foto kaŋ a dake nga wane, ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, mate kaŋ cine a kande ni se ya-cine. Da a ka ni se ya-cine, ni ga guna nangu kaŋ i daŋ. Neewo kaŋ ni go ga di. Da ni guna nango wo kaŋ i daŋ disappearing. Neewo nga ne, neewo kaŋ araŋ go ga di. Neewo kaŋ ni ka i daŋ, ni ga di i daŋ disappearing message. Sohõ ni ga ka ni ga furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di ni ga furo a ra ya-cine. Ni ma suuru. Ok, masha Allah, sohõ ni ga ka ni ga naanu ya-cine. Za ni to kaŋ naanu ya-cine, ni ga di a ga kande ni se hala mate kaŋ cine araŋ go ga di. A ga kande ni se hala jirbi marje ga ka message time. Hala 24 heures, kulu kaŋ za message te 24 heures, message ga nga boŋ tuusu. Wala binde da neewo jirbi 7 no ni ga ba message da a te a ma nga boŋ tuusu. Wala binde neewo jirbi 90, handu 3 no, ni ga ba message wo ma boŋ tuusu. So waŋ kaŋ gonda mate kaŋ mahimmanci, lokaci kaŋ cine ni ga ba ma message samba bora se ya-cine, ni ga ka ya-cine, ni ga ka, da ni ga ba message folloŋ no ni ga ba ma samba bora se, da ni furo ne ya-cine, ni ga ka ni ga naanu 24 heures boŋ ya-cine, ni ma naanu ya-cine. Za ni to kaŋ dake 24 heures no ni boŋ, en même temps, mate kaŋ cine a go ga di sohõ, i ga connexion tunandi, a ma di ga di mate kaŋ cine a ga te ga goy. Ok, masha Allah, sohõ kaŋ i na connexion wo tunandi, i ga furo a ra ya-cine. Za i to ga furo neewo ya-cine, i ma ni suuru alaama. Ok, masha Allah, sohõ za ni ka ya-cine, ni ga ka ni ga fiza ga lokaci kaŋ cine gayyaŋ ni ga ba message ma te bora do, kaŋ message ma nga boŋ tuusu. Hala ni ga ba a ma te 24 heures no ga message ma nga boŋ tuusu, wala binde jirbi 7 te bora do message ma nga boŋ tuusu, wala binde jirbi 90, waŋ kaŋ ni ga ba day no ni ga za. Amma da ni ga ba 24 heures, za message te bora do 24 heures, message ma nga boŋ tuusu. Da boro no kaŋ ni bay kaŋ waati kulu a go online, a go ga goy da nga wane WhatsApp, amma ni si ba ni wane message din, za a to kaŋ hangan, da a te 24 heures message no. Insha Allah, fonda kaŋ i ne ma cabe araŋ se. Alal misaali, da ni ka neewo ya-cine, ni ga naanu ne 24 heures mo ya-cine. Za ni to kaŋ naanu ya-cine, ni ga di a ga goro a boŋ. Sohõ i ma hin suuru hala a ma goro a boŋ. Mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga di tombiize boobo ga ka a boŋ ya-cine. Za a to ga ka a boŋ ya-cine, sohõ ni ga hin ga fatta ya-cine. All new messages will disappear for this chatting 24 hours after the send, tap to the changing. So, mate kaŋ cine wo ci, za ni to kaŋ ni dake a boŋ, a ga kande ni se hantum ya-cine, bora kaŋ araŋ nda go ga chatting, bora kaŋ se ni go ga message samba, ni ga di hantum wane ga, a ga appear ni wane, bora kaŋ lamba ni dake a boŋ ya-cine, insha Allah. Kala i ma ne a se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, nangu kaŋ ay ga video gaay ne, kala da ni da araŋ kubay video taji fo ra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.